Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нертә программ. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Әрәсән Федерацин тосхлтын, жилищн-коммунальн эдл-ахун министр Ирек Файзуллинла харһв. Күүндврин һол төрнь таңһчин инфраструктурин делгрлт болв. Түрүнд усар тетклһнә болн эн кергт мөңг олҗ авлһна шин арһин тускар келгдв. Ирек Энваровичд Хальмгт эн төриг хаһллһнд дөң болн арһ олҗахд ханҗанав. Экспертнрин тоолврар, Иҗләс татсн усна сүрүлҗн стратегин халхар сән арһ өгчәнә. Энүг олзлхла, усн үнтәршго болн йиртмҗд харш болшго гиҗ Хальмгин Толһач темдглв. Дәкәд болхла, комплексн арһар таңһчин ЖКХ-н инфраструктур шинрүлх кергтә. Эн тоот Хальмгин экономик делгрүлхин болн коммунальн талын чинр ясрулхин төлә кегдҗәнә. Таңһчин әмтнд болхла, эн электр күч геех бәәдлиг баһрулхмн. Цуг боссн төрмүдиг хаһлхин төлә таңһчд олн хүврлтс кегдҗәхин тускар Әрәсән ЖКХ-н болн тосхлтын министрлә давсн харһлтд келгдв. Федеральн цутхлң таңһчиг дөңнҗ, инфраструктурн кредит йилһснд Элстд шин микрорайон тосхгдхмн. Бата Бадмаевин нертә Баһ Дөрвдә гимназин 10-гч, 11-гч классин сурһульчнр бәәрн нарна электростанцд экскурсьт одв. Сурһульчнр Баһ Дөрвдә гимназин спортн площадкд герл өгх төрәр соньмсч, төсвиг күцәхин төлә объект одҗ хәләв. Эдн производственн ул яһҗ көдлҗәхиг үзҗ, яһад эн энергетикиг йиртмҗд харш уга болн иргчтә гиҗ тоолдгиг медхәр седсмн. Авсн медрлән сурһульчнр «Большие вызовы» номин-технологическ төсвд олзлҗ, школын өөрк һазрт герл өглһнә төсв күцәҗ, марһанд орлцхларн олзлхар бәәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Эн җил Яшалта селәнд шин олна бәәрн ясгдхмн. Федеральн балһснд сән таалта бәәдл тогталһна зураһар района цутхлң шин бичкдүдин площадкта болхмн. Ода энд тосхлтын көдлмш давҗана. Келхд, яшалтахн эн җил таңһчд түрүн иим көдлмш эклв. Өдгә цагт эрсин чолун, зура, бордюрн чолун дор тәвдг һазр, плитк углх һазр белдгдв. Селәнә әмтн паркт эврә сул цаган давулхдан дурта. Давсн җил онлайн кевәр дууһан өгсн кемд Яшалтан әмтн хойр дизайн-төсвәс негинь шунмһаһар шүүҗ авсмн. Ода болхла селәнә әмтн цутхлңд сәәхн амрлһна һазр тосхгдхиг күләҗәнә. Элстин лицейин тууҗин, обществознания болн зөвин багш, Хальмг Таңһчин күндтә иргн, Әрәсән болн Хальмг Таңһчин ачта багш, РСФСР-ин эрдм-сурһулин йилһән сән көдләч Светлана Шевенова эн өдрмүдт 70 җилин өөн темдглҗәнә. Дурта багшан эн өөнин байрла нарт делкән олн зүсн үзгәс сурһульчнрнь телефоһар болн СМС-ар йөрәҗәнә. Эн байрин өдр багш көдлмштән сурһулян чиләҗәх көвүд-күүкдиг ЕГЭ-н шүүврт белдҗәнә. Энүнә тускар мана дарани зурвст хәләтн. Тогтсн авъясар Светлана Шевенова төрсн өдрән хамдан көдлҗәх багшнрла цә ууҗ, урдк школан төгсәсн сурһульчнрин зургуд хәләҗ темдглнә. Багш сурһульчнр болһниг сәәнәр тодлҗ, ухандан хадһлна. Эднлә залһлда бәрлһн ик кергтә йовдл гиҗ тоолна. Кесгнь сурһулян төгсәсн хөөн Әрәсәд болн һазадын орнд көдлҗ йовна. Төрсн өдрнь сурһульчнрла чигн бас хувалцхв. Юңгад гихлә, цуг сурһульчнр, оютнр, ода әмтн болсн көл деерән батар зогсчах бас баһ улс ирәд бас йөрәхәр седҗәнә Светлана Ивановна. Тегәд цааранднь тер мана нәр-наадн давулхв мадн. Юңгад гихлә, тиим цаһан седклтә күн кесг әмт көл деернь тәвәд, эврәннь дөңгәрн бахмҗ болҗ йовхиг бас келҗ болхмн. Багшла тогтасн күүндврин хөөн эврә кергән йир сәәнәр меддг күн гиҗ темдглх кергтә. Өдр болһн кеҗәх көдлмш байр әдл тоолна. Светлана Шевенова селәнд, Элстд чигн көдлҗ йовсмн. Багшин медрл өөдлүллһнә институт чиләһәд 30 җил таңһчин сурһулин сән гисн учрежденьд көдлҗәнә. Өдгә цагт лицейд көдлҗәх багшнр Светлана Ивановнаг гүн медрлтә, дамшлтта эрдмч гиҗ тоолҗана. Олн җилмүдин эргцд Светлана Шевенова олнд ик күцәмҗин үлгүр болҗ йовна. Багш ик медрлтә эрдмч болсн деерән сән күн гиҗ цуһар тоолна. Эврәннь дамшлтарн, медсн тоотарн болн методикин эв-арһар оньдин хувалцхдан белн. Элстин лицейд Светлана Ивановна болхла 30 җилин туршарт көдлҗәнә. Хамдан ни-негн, нег-негндән түшг дөң болҗ йовхиг мана багшнр цугтан келх. Юңгад гихлә, Светлана Ивановна йир дамшлтта, цаһан седклтә күн. Ямаран болв чигн керг-үүл бәәхлә, Светлана Ивановнур ирәд дөң селвг сурхла, даңгин чик хәрү, чик селвг өгдг күн. Тегәд цааранднь бас мана сурһульчнрт бас даңгин эврәннь селвгән өгәд, сән үгән келәд йовхиг ямаран болв чигн сурһульч маднд келәд зөвшәрх. Тегәд цааранднь мадн бас көдләд, хамдан дамшлтарн хувалцад, маднла хувалцад йовхиг би ода бас зөвшәрҗәнәв. Багш болсндан нег дәкҗ чигн һармдсн угав гиҗ келнә. Светлана Ивановнан төрсн һазрнь Красноярск крайин Таёжный нерәдлтә селән. Багш болхв гиҗ би ухалҗ йовсн угав гиҗ келнә. Сиврәс ирснә хөөн Цаһан Амнд школ төгсәһәд Волгоградск балһснд сурһульчлсмн. Түрүн җил Ик Бурулд багшлсмн. Эн өдр бүлән седкләр түрүн сурһульчнртан, тер цагт дамшлтарн хувалцҗ йовсн улсиг тодлна. Лицейд ирсн түрүн өдрәс авн сурһульчнртаһан хамдан Светлана Ивановна кабинет белдсмн. Тер цагасн авн энд кесг керг-үүлдврмүд давв. Җил ирвәс энд хадһлҗах дегтрмүдин, сурһульчнрин зургудын то өсәд йовна. Күн болһн энд эврә тәвцән орулсмн. Онц орм Хальмгин карт эзлнә. Эн цага болн тууҗд нерән үлдәсн улсин зургудас тогтна. Тууҗ амр ном эс болв чигн, багш сурһульч болһна зүркнүр хаалһ олҗ авна. Өдгә цагт Светлана Шевенован нериг таңһчин һатц чигн меднә. Багш кесг ачлврта. Багшин иргчин зурад сурһульчнрин олн күцәмҗс болн шин кергүд бәәнә. Аҗин Светлана, Бадмаран Владислав, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Элст балһснд Хальмг Таңһчин футболар болдг 8-8 марһана Премьер-лигд һарх түрүн наадс давв. Амр биш дөрлдәнд таңһчин 20 футбольн клубс орлцҗана. Эн региона футбольн лигин доладгч кем болҗана. Орлцачнр дунд дамшлтта болн шин наадҗах командс бәәнә. Зәрм футбольн командст наадачнр сольгдв. Тогтсн авъяст эврә хүврлтән пандемия бас орулв. Одахн «Уралан» стадионд «А» болн «Б» багмудын түрүн наадс давв. ГЗХ команд «Уралан-Ю» командыг 5:1 тооһар шүүв. Манҗихна команд «Айрат-1» командыг 7:1 тооһар диилв. Аштнь региона марһана сән гисн командс йилһгдв. Хөөннь спортсменмүд мана таңһчин нерн деерәс федеральн округин болн Әрәсән дөрлдәнд орлцхмн. Целинн районд Төрскән харсачнрин өдрт нерәдгдсн волейболын марһан давв. Командс дунд түрүн орм РМО-н администрацин эрдм-сурһулин залт эзлв. Хойрдгч ормд Целинн района администрацин волейболистнр һарв. Күрл медальмуд МВД-н бәәрн әңгин спортсменмүд күртв. Дәкәд болхла, шунмһаһар нааднд орлцсн энергетикүдин командс бас ачлвр авв. Эн дөрлдәнд йилһрсн наадачнр Ирина Слизская, Олег Бембеев, Санал Басхамджиев болн Хонгор Бадмаев бас темдглгдв. Күндтә телехәләәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.